He yaye, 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 yaya. Mbuta Socorro twina kwa. Yaye, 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 yaya. Nabwa, Mbuta Socorro twina. Twina muna live, muna ndinga Kikongo, o unu Kikongo tuvova. Kansi, twayantika muna Kikongo, tuwa ntete o nkunga wa Mbuta Socorro. Oyeno luzeye vo, o Mbuta Socorro, yandi kikilu i mbut'eto, ye nkunga miandi mia ndinga Kikongo. O unu mu Kikongo tuvovela, kansi tuyantika o wa e nkunga mia Mbuta Socorro. Lwina mona kadi, muna Mbuta Socorro. Tuwa o Mbuta Socorro, twayantika. O ndioyo Mbuta Socorro, e mpangi zame. Ina kwa e nkunga mbut'eto Socorro. Mbuta Socorro. Mbuta Socorro, Mbuta Socorro. Ibadi mama, yo, yo. Ye Mbuta Socorro. Ya bakondele, me. Ya bakondele. Kina Mbuta Socorro. Kina, kina Mbuta Socorro. Mbuta Socorro. Ina kwa Mbuta Socorro, mpangi zame, ina vovela muna ndinga eto ya Kikongo. Avo kotele muna live, kaya e vídeo, sa vo unu muna ndinga za nkulu zeto tuvovela, kansi twawa o Mbuta Socorro. Ina, ina. Malembe, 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 malembe. Ina ngoma. Ina ngoma. Ya ye, ya, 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 ya. Imane, ya ye, ya, ya, ya. Ina ngoma. Mama, yo, yo. Kina ngoma. I wuna kikilu tuwidi Mbuta Socorro. O ndioyo mpangi eto Socorro. Mpangi eto Socorro, sa vo tuwidi, tukinini o Mbuta Socorro. Una luzeye mono i Joana de Freitas, kwiza kaka nkwizanga yavova, o unu twamokena muna ndinga ya Kikongo. Avo mvovele ndinga Kikongo, sa vo ndinga za nkaka zeto, ndinga za nkulu zeto. Tufeti vovanga e ndinga eto a Kikongo. Ke tulendi monanga nsoni ko. Twezanga muna internet, muna social media, twavovanga kikilu e ndinga eto a Kikongo. Sa vo, mvu zayingi, oyeto Akongo, nsoni twamonanga, twavovanga e Kikongo. Nsoni tumonanga, twavova vo oyeto Akongo. Nsoni tumonanga muna vova e ndinga eto a Kikongo. Kansi, o wau, sa vo, ke tulendi mona diaka nsoni ko, kwiza twita kwiza, una kaka tukwizanga, muna ndinga eto a Kikongo, mpasi vo twamwanga e ndinga eto a Kikongo muna nza ya mvimba, bawa, bawa, sa vo, e ndinga eto a Kikongo. Ilulombele, avo kotele, kaya e video yayi, kaya e live yayi. E kuma lukayila e live yayi, lufeti kaya e live yayi mpasi vo e ndinga eto a Kikongo kienda kuna ntwala. Wantu ayingi, yeno awonso, yeno Akongo awonso na Angola, vova kaka luvovanga: Ah, oyeno Dingala kaka. Luzolele vova kaka Dingala. Ke luzolele longoka Kikongo ko. Luzolele Dingala, Dingala. O wau oyeto twina kwiza muna ndinga Kikongo. Sa vo lukaya e video yayi, mpasi vo oyeno awonsono wana Kongo, lwatoma wanga, lwalongokanga, lwamonanga mpe e nsatu muna vova e ndinga eto ya nkulu zeto, e ndinga za nkaka zeto. Lukayanga e video yayi, mpasi vo e nza ya mvimba batoma wanga mpe e ndinga eto ya Kikongo, mpangi zame. Tuyambulanga lumbu kia ovovanga vo oyeto Dingala kaka, Dingala kaka. Avo wele kuna mbanza Uíge, Dingala kaka, Dingala kaka. Avo wele kuna mbanza Zaire, kuna Mbanza Kongo, Dingala kaka, Dingala kaka. Wantu ayingi bevovanga vo: Oh, oyeto kuna Angola, ke tuzolele longoka Kikongo ko, ke tuzolele vova Kikongo ko, Dingala kaka, Dingala kaka, Dingala kaka, Dingala kaka. O wau oyeto twina kwiza, twina katula e nsoni zawonsono, twina kwiza muna meio social, muna social media, twina kwiza vovela e ndinga eto ya Kikongo. Sa vo yeno lwita tala e video yayi, lubaka e video, lukaya, kaya, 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 mpasi vo e nza ya mvimba yawa e Kikongo kieto. Mpasi vo o konso kuna bena wana Kongo, konso muntu una yo menga ma Kongo, kawa e ndinga eto ya Kikongo, e ndinga za nkulu zeto, e ndinga za nkaka zeto. Mpangi zame, o mono i Joana de Freitas. Wantu ayingi bevovanga vo: o ngeye mu Kikongo vovelanga, o ngeye mu ndinga, mu cultura vovelanga, kansi nkumbu aku Joana de Freitas, nkumbu a Mputulukezo. Yaluvovesa, o mono ngina ye nkumbu a Kikongo, bavovele vo Kiasambu. Kiasambu kivovele muna Kikongo vo, kiasambu tulenda samba, o Nzambi katuwila. I nkumbu ame muna Kikongo. Ngizidi kikilu yavovela muna ndinga mpasi vo twamwanga e nsangu muna ndinga Kikongo. Mpangi zame, lutoma wa. O mono mpe Joana de Freitas, o mono mpe e Kikongo kikilu, kizeye mpe toma vova kikilu Kikongo kia mbote mbote, kizeye mpe ke toma vova kikilu kia mbote ko. Mu diambu vo, oyeto atwasansukanga kuna Mbanza Kongo, kuna Ntamba dia, ke twavovanga Kikongo ko. Mu diambu vo kuna Mbanza Kongo, o wantu bekalanga kuna vila, kuna Ntamba dia, ke bevovanga Kikongo ko. Oyeto, Dingala kaka twavovanga. Dingala ye Mputulukezo. Ke twavovanga Kikongo ko, oyeto atwasansuka kuna Ntamba dia, kuna vila. Sa vo e Kikongo kiaki, o mono wa kaka yawanga, o nkaka ame kavovanga e Kikongo. Avo nkaka ame ovovele Kikongo, o mono muna Dingala yavananga e mvutwilu, o muna Mputulukezo. Kansi Kikongo, muna ntangwa yayina yeto Kikongo twamonanga vo, Kikongo, o wantu batukanga ku mavata bevovanga Kikongo. Kansi o wau, o mono nzeye kikilu importância ya ndinga za nkulu zeto. Sa vo e Kikongo ngina kio longoka diaka. E Kikongo kiokio yawanga kuna vata, e Kikongo kiokio bankaka zame bavovanga kuna vata. Sa vo wau, ngina longoka mpe. Lumbu kie ngina longoka mpe kaka e Kikongo. Ngina longoka mpe kaka e Kikongo lumbu kie. O mono aya yiza muna internet, sa vo mono yayiza ye ndinga Kikongo, o vova e Kikongo muna internet. Aya yiza muna internet, e lumbu kiantete, o mono, e Kikongo kiame kikilu, avo lutadidi e vídeo zame zawonsono za ntama, lufeti mona kikilu una e Kikongo kiame kiakala. Kansi, muna vovanga kaka, vovanga kaka, sa vo e Kikongo kiame mpe kina vienga. I una kikilu nzolele vova vo, muna longoka e ndinga, muna vova e ndinga, ke sa vo ko o ngeye otomene zaya e ndinga, o mono tomene zaya e ndinga, sa vo mono kaka mvova e ndinga. Owo. Avo mpe kuzeye toma vova ko, longokanga, vovanga kaka. Sa vo muna vova, vo una vova, una vova, una mpe tulongokela e ndinga eto. O mono mpe ngina longoka, ngina longoka e Kikongo. Kizeye mpe toma vova kikilu Kikongo kikilu kia vata ko, una vata bevovelanga. Kansi, e Kikongo kiame kiokio kikilu kia mbi-mbi-mbi, kia kete-kete, i Kikongo kiokio kaka nkwizanga kiau muna internet, muna social media, mpasi vo o wantu awonsono bawa e ndinga eto ya Kikongo. Ngina kwiza ye ndinga yoyo ya Kikongo muna internet, mpasi vo yamwanga e nsangu muna ndinga eto ya Kikongo, mpasi vo e ndinga eto ya Kikongo kienda kuna ntwala, mpangi zame. Ke tuvilakana kuna twatuka ko. Lubaka e vídeo, lukaya e vídeo, mpangi zame, lukaya, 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 mpasi vo o unu, mambu mayingi tuvovela o unu, sa vo lukaya e vídeo. Avo kotele, una tala, baka e vídeo, kaya e vídeo, mpasi vo wantu awonsono bamona kikilu e ndinga ya Kikongo, ndinga za nkulu zeto, ndinga za nkaka zeto. Ke tulendi monanga nsoni ko, tufeti vovelanga e ndinga mpasi vo e nza ya mvimba bawa, e nza ya mvimba bazaya e ndinga eto ya Kikongo. Ntondele kwa yeno awonsono luna muna live yame. Ntondele kwa yeno awonsono lwita tala e live yayi. Ntondele kwa yeno awonsono lukaya mpe e live yayi, parce que ngina lomba kikilu lubaka lukaya e live yayi. Ntondele kikilu kwa yeno lukaya e vídeo yayi, e live yayi. Matondo kikilu. Tufeti vanga kikilu, tufeti kaya kikilu e live yayi, mpasi vo oyeto awonsono tufeti sala vo e ndinga eto kienda kuna ntwala. Oyeto tumonanga vo, avo tutadidi kuna Ngola, o wantu awonsono bevovanga vo e Dingala, e Dingala dina kwenda, o Dingala kaka, Dingala kaka. O wau, oyeto tuna kwiza twavovelanga e Kikongo, lubakanga mpe vídeo, lukayanga. Ke sa vo ko avo kotele kaka, otadidi kaka, ofongele. Owo, baka e vídeo, kaya, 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 mpasi vo o wantu awonsono mpe bawanga e ndinga Kikongo, o wantu awonso mpe bamonanga e nsatu, balongokanga e ndinga eto a Kikongo. I una kikilu yeto tukwizilanga. Sa vo, mpangi zame, twina vo, ke sa vo ko avo ngina kwiza muna ndinga Kikongo, ke sa vo ko yasonga, yasonga, yasonga. Owo. Avo ngina kwiza muna ndinga Kikongo, yasonga, yatula e ndinga eto a Kikongo muna ntwala. Yavanga vo e ndinga eto a Kikongo kienda kiamwangana e nza ya mvimba. O wantu bemonanga e nsoni ya vova e ndinga Kikongo, bakala bakatula e nsoni, bakala ye ngolo zozo mpasi vo balongokanga e ndinga za nkaka zeto. Avo twina kwiza, sa vo ke mono kaka ko nkwizanga, o mono yayantika kwiza muna Kikongo. Kansi o wau, tutondele kikilu wantu ayingi bekwizanga o wau, bamwanga e ndinga Kikongo, matondo kikilu. Avo twina kwiza, twamwanga e ndinga Kikongo. Sa vo, mpasi vo o wantu, e ndinga eto kienda kuna ntwala, mpangi zame. I mu diambu diodio, avo kotele muna live, baka e live, kaya e live, mwanga e live yayi. E ndinga eto ya Kongo kenda kuna ntwala. Mpangi zame, una twita vovela mu kuma kia buka kieto kia Kongo. O mono kwiza kwizanga kaka yavovela mu kuma kia buka kieto kia Kongo. Kansi, e lumbu kie avo ngizidi, o wantu ayingi bena vo kumba kaka bekumbanga. Wantu ayingi bena vo mambi kaka bevovanga. Wana makala, o wana makala, o wana makala Kongo, ngina kuluvovesa. O wana makala, yeno kaka lukwizanga muna fulu lwavananga e ngolo kwa mpangi zeno bevovanga e Kikongo, bekwizanga muna ndinga Kikongo, owo. Yeno kaka lukwizanga, lwina kwiza kumba, lwavova o mambu mambi. Ke kiambote ko. Oyeto tukwizanga omwamu muna internet, twavovelanga, twamwanganga e nsangu muna ndinga eto a Kikongo. Tuzolele vo, oyeno mpe esi Kongo lufweti kutuvananga e ngolo. Oyeno lufweti kutuvananga e ngolo. Ke sia vo ko, avo muntu okotele muna live, una kumba diaka, una vova diaka. Ongeye kutu una vova e Kikongo, ngeye kutu tala ngatu. Ongeye kutu una vova kuna Kikongo, o mbati aku pi. Ongeye kutu una vovela e Kikongo kansi una vwata e nkutu, e nkutu ya mindele. Mpangi zame, lufweti longokanga o vana o wantu e ngolo. I mu diambu diodio oyeto Akongo ke tukwendanga kuna ntwala ko. Oyeto Akongo, avo tumwene, o yitu kiaku una vanga e kima. Mu diambu wavana e ngolo, ongeye una kumba, una vova o mambu mambi, mpasi vo o muntu ankaka kayoya. Mpangi zame, lumwene una mvwatidi. Lumwene kadi mbe. Lumwene una mvwatidi omono. Mvwatidi nsapatu. Mvwatidi o mbati. Mvwatidi e kinkutu. Wantu ayingi bevovanga vo, ongeye Joana, una vovela cultura, una vovela e Kikongo kansi, e nkumbu aku kutu Joana. Ongeye Joana, una vovela e cultura, una vovela e Kikongo kansi, o mvwatu aku mia mindele. Mpangi zame, tufweti kalanga ye ngindu, tufweti kalanga ye ngindu za kimuntu. Omono nkenda kikilu monanga, nkenda kikilu monanga, kwa wana amakala lumbu kie bevovanga kikilu, ongeye ovwete o mbati, mbati za mindele. O mbati wa mundele. O mbati wau wa mundele. E kinkutu kiaki kia mundele. Sia vo una mvwete o wau, kikilu mvwete o wau, sia vo mono mvwete nga mundele. Mu diambu vo o mbati. Bevovanga vo, ofweti vwata, onge vovanga, ofweti vwata ya cultura. Mpangi zame, avo tulandidi vo, se twavwata muna cultura eto, sia vo kimpene tudiatila. Ankulu zeto ke bakalanga ye nlele ko. Ankulu zeto ke bakalanga ye nlele ko. Ankulu zeto, nsaku za mbadi, mbadi bavwatanga ye ntulu kuna mbazi. I kinkulu kieto. O nlele wau yalusonga. O nlele wau, oyeto Akongo tuvovelanga vo, vwata ekuma kiaku. O nlele wau, o nlele wau ke culture eto ko. O nlele wau, mundele wavanga, o nlele wau, mpangi zame, mundele. Oyeto muna culture eto, muna buka kieto kia Kongo, kuna kia za nkulu zeto, ke twakala ye nlele ko. Owau, yayi, kima kia mindele. O nlele wau, kuna Hollande, wax hollandais, kuna Hollande ivangilwanga, véritable hollandais. Kuna Hollande ivangilwanga. Lekwa ya mindele. Sia vo mpangi zame ngina kulusonga, lufweti yindulanga lwakala ye nki kia kimuntu. Ke sia vo ko avo o wana amakento bavwete o mbati, oyeno lufweti kumba kaka. Omba nlele ya mindele. Onge vwete nga mundele, mbati wa mundele. Ofweti vwata e nlele mia Afrika. Talanga tu yayi, nlele mieto. Yalusonga mpe. Avo mvwete o wau. O nlele mpe. Ngina kulusonga. Avo mvwete o wau, o wau. Kitudidi mbati ko e? Kitudidi kinkutu ko. Avo mvwete o wau, kina yo mbati ko. Ngiele o wau, o wantu ke bevova ko. Ekuma, nlele ngina wau, nlele wau. Kana kutu o nlele wau wa nkufi wina, kana kutu o nlele wau wa nkufi wina, kana kutu o nlele i wau wina. Ke bevova ko mu diambu vo nlele mvwete, ke betalanga ko. Kansi luvovese, oyeto kuna Afrika, avo tuvovele vo twavwata una nkulu zeto bavwatilanga, sia vo yeto tukwiza ye ntulu. E ntulu kuna mbazi, tukwiza ye ntulu kuna mbazi. Mu diambu vo ankulu zeto ke bavwatanga nlele ko. Oyeto ke twakala ye nlele ko, e nlele miami, e nlele miami, mindele bavanga e nlele miami. Sia vo ke lulendi vanganga vo ko, nga vo e nlele miami i culture eto. Oh, oh. E nlele miami ke culture eto ko. Ke culture eto ko, e nlele miami. Mu diambu vo mundele wavanga e nlele miami. Avo mono mvwete o nlele, e? Avo mono mvwete o nlele. Una lwita mona? Avo mvwete o nlele, e? Lumwene kati mpe? Avo mvwete o nlele, ongeye si wavova vo, ah, o Joana, ongeye kikilu ovwete kikilu nga a culture eto, ovwete kikilu e culture eto, ovwete o nlele. Mpangi zame, o nlele wau ke culture eto ko. Mundele wavanga o nlele. Oyeto ke twakalanga ye nlele ko. E culture eto ke twavwatanga ko. Sa vo, ngina kuluvovesa lwabakisa kikilu. Ke sa vo ko, oyeno lumbu kie, avo muntu ovwete o mbati a mpiso yayi, lwizidi, lwina kwiza finga, lwina vova vo, ongeye ovwete e nlele mia mindele. Ovwete e kinkutu za mindele. E kinkutu za mindele, o nlele wau mpe wa mindele. Mundele wavanga e nlele miami. Ke culture eto ko. Lwatoma zayanga. O nlele wau ke culture eto ko, ya mindele kaka. Wax. Mwene kadi? Wax hollandais. Wax hollandais. Kuna Mputu ivangilwanga. E nlele miami ke culture eto ko, ke cultura ko, ke culture eto ko. Ya mindele. Oyeto e culture eto, e mpangi zami, nsaku za mbadi, mbadi. Nsaku tuvwatanga, tuvwete wau. E ntulu kuna mbazi nga mu mwila. Oyeto Akongo, muna mvwatu ke twina diaka ye cultura ko. Ke tubanzi ko vo, avo yeto tuvwete nlele miami, i cultura eto. Ke cultura eto ko yayi. Ke cultura eto ko. Oyeto e cultura eto, nsaku za mbadi tuvwatanga ye ntulu. Ye ntulu kuna mbazi. I cultura eto. I mumwila, i una bevwa, luna mono mumwile. Kuna bediatilanga mimwila, ke bena ye kinkutu ko, i cultura eto. Sa vo e mpangi zame, oyeno wana makala, ngina kuluvovesa, lukala ye kimuntu kieno. Lwatoma banzanga. Ke lubanzi ko vo, avo muntu wizidi, ovwete o mbati, o mbati wa umvwatidi, kadi o mbati, mvwatidi o mbati. Lwavova vo, o nge Joana, una vovele Kikongo, una vovele kulunga kansi ovwete e inkutu ya mindele. Oh! Avo kivwete nkutu za mindele ko, kia nkutu imvwata? Lumvovesa. Avo kivwete o mbati mia mindele ko, kia kinkutu mvwata? E inkutu yawonsono, mindele bavanga. E diputa diadi, diputa mpe, mundele wavanga e diputa. Mpangi zame, omono kuna Mputu nkalanga. Kuna Mputu, kiozi kina ko kuna Mputu. Sa vo mono kuna Mputu, kilendi diata yo nlele wau ko. Kuna Mputu, kilendi diata yo nlele wau kuna mbazi ko, kilendi ko. Kuna Mputu, ke bevwatanga e nlele miami kuna mbazi ko, wenda kia kuna mbazi, ke bevwatanga mio ko. Kiozi kina. Kuna Mputu o wantu mbati kaka bevwatanga mu diambu dia kiozi. Sa vo, nkenda ye ntantu, muna mona vo, o wana makala yingi, avo bezidi, kota vane ngolo. Vane ngolo kwa muntu, ke sa vo ko okotele una kumba. Oh, e kinkutu kiaku ke kiambote ko. Oh, o mbati aku ovwete ke kiambote ko. Oh, ongeye otudidi tioko. Oh, otudidi pintura, otudidi. Ke twina diaka ye ntangwa za tala e lekwa yoyo ko. E lekwa kia muntu ovwete, o kia mbati ovwete. Oh, wo. E mbi avo kimpeni wina. Avo kimpeni una kuna mbazi ko, una songa e kimpeni. I diodio e kima. Kansi, ongeye una yo mbati, omono mvwete mbati, eh? Mvwete mbati wa kikilu mvwete. Kia diambu, kimpeni ngina? Kimpeni ngina? Kina kimpeni ko. Kina kimpeni ko, mvwete mbati. Tufweti longokanga, twina vovelela, sa vo oyeto twa Kongo, twa wana Kongo. Sa vo wana Kongo, tufweti longokanga mpe mambu. Ke sa vo ko vo tuvovele vo, oyeto Akongo, tufweti vova kweto mambu mawonsono, mambu ma kidinda, mpe ma kidinda, tuna vova kilo mambu ma kidinda. Mpasi vo, avo ngwidi vo, o muntu una kumvovesa vo, ongeye Joana una vova Kikongo kansi una vwata e nkutu ya mindele. Sa vo yoyo kidinda. Kidinda kikilu, eh? Kidinda. Ke tulendi talanga inkutu o wantu bevwatanga ko. Ke tulendi talanga o wantu ko e nsuki, o lose, o matu, o malu, owo. Oyeto kwiza tukwizanga mpasi vo, muna ndinga eto a Kikongo, twalonga e ndinga eto a Kikongo, mpasi vo e ndinga eto a Kikongo kienda kuna ntwala. Kansi avo yuli, oyeno lwita tala e video yayi, em vez lwatoma tala e ndinga, lwawa e ndinga Kikongo, e message owo, lwina tala, oh, oyandi ovwete o mbati. O mbati ovwete ke kiambote ko. E kinkutu ke kiambote ko. Mpangi zami, nkenda ye ntantu. Oyeto wana Kongo, tufweti sikama. O wana makala, oyeno wana makala. O wana makala i masoladi lwina, oyeno masoladi lwina, kansi eno wana makala lwina leka, lwaleka, eh? Lwaleka. Lutala kikilu e Kongo dieno una dina, lutala kikilu e Kongo dieno una dina. Oyeno wana makala, lwabundakana kaka, lwina kaka, lufongele kaka, vovo lufongele kaka. E mveji lwavananga e ngolo kwa wantu bekwizanga muna internet mpasi lutwamwanga e ndinga eto a Kikongo nza ya mvimba. E mveji lwavananga e ngolo. Owu, yeno kaka luvovanga o mambu mambi. Yeno kaka lukwizanga yo mambu mambi. Yeno kaka lukwizanga, lwafinganga, lwatalanga e inkutu, lwavovelanga e inkutu. E mveji lwavananga e ngolo. Oyeto tuzolele o wantu bevananga e ngolo, luvananga e ngolo. Avo muntu una vanga e kima kiambote, lufeti vananga e ngolo. Ke sa vo ko, lufongele kaka, luna tala kaka, o mbati aku ke wambote ko. E kinkutu kiaku ke kiambote ko. Muna tempo yayi ke tuta tala diaka inkutu ko. Muna tempo ya ntangwa yayi ke tuta tala diaka e mbati ko. Twina sala, tusala vo e ndinga eto yo ikienda kuna ntwala. Tuvanga vo e buka kieto kia Kongo kienda kuna ntwala, mpangi zame. Omono kina diaka ye ntangwa ko. Muna mona wantu bevovelanga o mbati. Omono ngina vava, ngina vovela o mambu mankaka, mambu ma ndinga eto a Kikongo, kansi o muntu una kwiza, una kuvovesa, o mbati aku kena wambote ko. E kinkutu kiaku kia mindele. Omono kita vovela kinkutu ko. Omono kita tala kinkutu ko. Omono ngina tala e buka kieto kia Kongo, una kita diatila. Mpangi zame. Avo ngina vova buka kia Kongo, ke Kongo kaka kuna Ngola ko. Avo tadidi Kongo diawonsono, Kongo diawonsono. Wenda kuna Kongo dia Ngola, mpila mosi. Wele kuna Kongo dia RDC, mpila mosi. Kongo dia Brazzaville, Kongo dia Gabon. Kwawonsono kuna twina o wantu a Kongo, sa vo yeto twafusi, futi ye futi. Ke tukwendanga ku ntwala ko. Sa vo e Kongo dieto dina vila. E buka kieto kia Kongo kina vila. E ndinga eto ya Kikongo kina vila. Mpangi zame, lusikama. Lusikama. Oyeno wana makala ngina kuluvovesa. Konso ndino vova vo nzo, o mwana nkento kinwa kena kia, o kinwa kena kia, o vova kivova, luvova kweno. Kansi, ngina kuluvovesa. Oyeno wana makala ya Kongo, oyeno wana makala ya Kongo. Avo yeno wana makala, ke luzevanga ko vo e buka kieno kia Kongo kienda kuna ntwala, kansi luvananga mpe ngolo kwa wantu beta kwiza bavanga vo e buka kia Kongo kienda kuna ntwala. Luvananga e ngolo. Luvananga mpe ngolo. Avo kotele muna live, kaya, kaya e video, katu kuvanga kwaku miayingi ko. Ke beta kuvana salu ko. Bavovesa vo, wenda tunga kuna vata. Ke twita lomba ko vo, lwenda tunga kuna vata. Ke twita lomba ko vo, lwatutungila e sikola, wala tutungila e fulu. Ke twita lomba ko. O mambu kaka yeto tulombanga vo, lukaya kaka e video, mpasi vo e ndinga eto yamwangana e nza ya mvimba. Una luta mona, aya yayantika o vova e Kikongo, sa vo, yavovanga e Kikongo kiokio, yayantika. Kansi, mvu 6 iviokele, mbwene kadi o wantu ayingi bena kwiza, bena vova e Kikongo, bena soneka e Kikongo muna internet, sa vo kiese kikilu. Owowo ivovele vo e salu kieto twita vanga, ke salu kia mpamba ko, twina mona e salu twita vanga. Malembe, malembe, twina mona o wantu bena kwiza, ye ndinga Kikongo, ke beta mona diaka nsoni ko. Kansi ke tumanisi ko, e salu kieto ke tumanisi ko, mpasi vo e Kongo dieto difeti kwenda kuna ntwala. E Kongo dieto difeti vutuka, mpangi zame. E buka kia Kongo, kiakala vo kia Kongo dia Ntotila, Kongo dia ngolo, kiakala ngolo. Ngolo oyeto, ngolo twakala yau kuna Afrika, oyeto a Kongo. Ngolo twakala zau. Kansi, owau, e ngolo zeto zamanisa. E ngolo zeto zayenda. E ndinga kutu kaka, e ndinga ke tuzolele vova ko. E ndinga kutu kaka, e ndinga Kikongo a nkulu zeto batusisila. Tuna mona e nsoni, ke tuzolele vova ko. Sa vo akweyi tukwenda oyeto a Kongo? E buka kieto kia Kongo, sa vo oyeno luzolele vo e buka kieto kia Kongo kiavila kaka, kiavila kwandi kaka. E buka kivididi kwandi. E ndinga kikilu kivididi kwandi. I una kikilu luzolele, mpangi zame. Avo yeto ke tuvangidi vo ko e buka kieto kia Kongo kiatelama, sa vo mpangi zame, vila tuvila. Twina vova, twina vovelela, twina vovelela diaka. Twina vovelela diaka. Sa vo, ngina vovelela mpe diaka. Ngina lomba kwa mpangi zame, kwa yeno wana makala. Ngina lomba. Avo kotele na live, wa o mambu twita vova. Ke sa vo ko, ofwete talanga, o mbati aku ke una wambote ko. E kinkutu kiaku, ke kina kiambote ko. Wo. O yeto ke tukwizanga ko muna internet vo twasonga e kinkutu, twasonga o mbati, no, o yeto vova tukwiza vovanga. Avo yeto awonsono tuzolele kwa tuwanga o mambu beta vova, i una i tufwete wa. O meso lukanga, o matu luziula. I una lufwete kalanga. Ke sa vo ko o matu lukangidi, luziudidi o meso. O meso momo, i meso kaka lutalanga vo, o Joana, kia mbati kavwete, kia kinkutu kiavwete, e kinkutu kiokio kulendi vwata ko, o mbati wowo kia mindele, awa kansi, o mambu ngita vova, kuta wa ko, mpasi vo o matu maku makangama, oziudidi o meso. Tufweti kanganga o meso, tuziudidi o matu, twawanga wa o mambu wantu beta vova. I una tulongokela, mpangi zame. Sa vo nkenda ye ntantu. Nkenda ye ntantu, avo o mono mvangidi e video, ngizidi sa vo, o wantu ankaka kumba kaka, o mbati aku, ongeye mwana Kongo kulendi vwata mbati, inkutu ya mindele ko. Oh. Avo kivwete kinkutu mia mindele ko, kia minkutu mvwata? Lumvovesa. Avo kivwete kinkutu ya mindele ko, kia kinkutu mvwata? Oyeto Akongo ke twina ye inkutu ko. Ankulu zeto ke bakala ye inkutu ko. E inkutu mindele bavanga e inkutu, mindele. O nlele isongele wau, e nlele miami, e nlele miami, e nlele miami. O nlele tuvovelanga vo o culture eto ya Kongo, e nlele miami tuvwatanga. E nlele miami. E nlele, nani wavanga mi? Mindele. Inkutu ya mindele. I mu diambu diodio tufweti kalanga ye ngangu. Ke sa vo kwa vo lwina vova e kima, vova kaka, vova kaka, vova kaka, ke lukalanga ye ngindu za kimuntu ko muna vova o mambu mankaka. Tukalanga ye ngindu za kimuntu. O nlele wau, ke nlele wa culture eto a Kongo ko. Mu diambu mundele wavanga e nlele miami. Sa vo luyambula e kisakata, luyambulanga. Luyambulanga. Oyeto nlele mia mindele tuvwatanga. Owau, muna nza yayi, nlele mia mindele tuvwatanga. Mu diambu vo o mundele watuvana kale nlele twavwata. Nlele mia mindele. Awe luzolele? Sa vo nge Joana, onge e kuma ovwatilanga nlele mia mindele? Avo kivwete nlele mia mindele ko, nlele mia nki mvwata, mia nki? Kia nlele mvwata? Ngiza ye ntulu muna mbazi, ntulu muna mbazi. Sa vo e cultura eto, ke tuvwatanga nlele ko. Luzolele vo mono ngiza vo yavwata ya cultura, sa vo e ntulu zame kuna mbazi, mvwete kikilu e ntaku za mbali. I una luzolele? I una luzolele? Sa vo avo lwina vovela e cultura, avo twina vovela e mvwatu mieto, tufweti toma kalanga ye kimuntu, tufweti banzanga. Ke sa vo ko, e nlele miami, avo muntu ovwete e nlele miami, luvovele vo i cultura eto. Owo, owo, mpangi zame. O nlele wau ke cultura eto ko. Mundele wavanga e nlele miami. Mundele. Mundele. O mundele ovangidi o nlele wau. O mundele ovangidi o mbati wau. O mundele ovangidi e kinkutu kiaki. Yawonsono yeto tuvwatanga, mindele bevanganga mo. Kansi ke sa vo ko, avo mono mvwete mbati, luya kwiza vo, ongeye ovwete mbati. O mbati wa mundele, yinga. O mono, mbati mia mindele mvwata. Mbati mia mindele mvwata, o mono. Yinga. Saka mundele wayiza ye kinkutu, mundele, mpasi vo oyeto, ankaka zeto ke bakalanga ye inkutu ko, ke bavwatanga ko. Oyeto ke twakala ye inkutu ko. Kimpeni twadiatilanga oyeto, kimpeni, kimpeni. Mundele wayiza ye inkutu. Mundele wayiza yo nlele. Sa vo nkenda ye ntantu, avo luna kumvovesa vo, o nge Joana, mbati wa mindele uta vwata. Kia kidinda kiokio. Kia kidinda. Avo mono kivwete mbati mia mindele ko, mbati mia nki mvwata? Mbati mia chinese? Mbati mia nki mvwata? Lumvovesa. E Nzambi, o Nzambi a Mpungu kakala yeto kaka. O Nzambi a Mpungu katuvana kaka e ngangu. O Nzambi a Mpungu katusakumuna kaka. O Nzambi a Mpungu katuziubula o meso, e ngindu zeto. Mpasi vo twakala ye ngindu za kimuntu. Avo tuvovele ngindu za kimuntu, oyeto twa bantu. Avo tuvovele vo bantu, muntu. Avo tuvovele vo muntu, ntu, ntu. Sa vo yeto ntu, tufwete kalanga yo ntu, kimuntu ntu. Avo ntu twina wau, tufwete lombanga mpe kwa Nzambi, katuvanga mpe twakala ye kimuntu kieto, o ntu eto, twakalanga ye ngindu zambote. Ngindu zambote. Ke tuvilakana kuna twatuka ko. Ngindu zambote, ke tuvilakana ko kuna twatuka. Ke sa vo ko, o nge Joana, o nge otudidi tioko, tioko, o nge otudidi tioko, o nge vovelanga cultura, otudidi tioko. O nge vovelanga cultura, ovwete mbati wa fasi yayi. O nge vovelanga cultura, ovovele kinga. Avo twina vovela e buka kieto kia Kongo, sa vo muna menga mena. Alelila kuluvovesa muna menga, kati kwa menga. O mono ndenda vwata kwame o mbati wau wa mindele. Ndenda vwata kwame kinkutu kiaki kia mindele. Ndenda vanga vo yatula e crème, sa vo e kiki kiavanga to ngeli, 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 ngeli. Kansi, ke kisoba kimuntu kiame ko. Ke kisoba kimuntu kiame ko. Mu diambu vo, e kimuntu muna ntu kikalanga, muna menga mekalanga. Sa vo, tuyambula kidinda kiokio wantu bevovanga vo, oh, ngeye nkumbu aku Joana de Freitas. Sa vo ngeye kutu tete. Oh, ngeye una tu. Oh, mpangi zame, tuyambula kidinda kiokio. Tuyambula kidinda kiokio. Tuyambula. E cultura, muna menga mekalanga, muna menga, muna kimuntu. Ke kimona wo kani ko wau, o mono mvwete kinkutu kia mindele. E ntangwa yayi yeto awonsono, yinkutu ya mindele tuvwatanga. Oyeno wana makala, yinkutu ya mindele mpe luvwatanga. Oyeto wana makento, yinkutu ya mindele tuvwatanga. Yeto awonsono muna nza yayi, yinkutu ya mindele tuvwatanga. Luyambula e fu kiokio, avo mwana nkento wizidi ovwete o mbati, yeno kaka lukumba. Yeno kaka luvova vo, ovwete mbati wa nki, kimbati kia kimbati. E kibuka, e cultura muna menga, muna kimuntu kikalanga. Muna kimuntu. Tuyambula e fu kiokio. Avo tuzolele vo oyeto awonsono e buka kieto kia Kongo kienda kuna ntwala, tufeti sadisiana. Avo mwene nkwaku una vanga e kima vo kiambote, sa vo ofeti vana e ngolo, sa vo vana e ngolo, sa vo o muntu yoyo kavanga diaka miayingi. Kansi oyeto wana, oyeto Akongo, yeto kaka, yeto kaka, yeto kaka. O ngeye mwana yakala, o ngeye mwene mwana nkento una kwiza vanga vo e kima kiambote, salu kiambote, kavovelanga mu kuma kia buka kieno kia Kongo salu. O ngeye mwana yakala, ngeye kaka okwiza, una kwiza kumba, una kwiza vova o mambu mambi. Sa vo, kuta sadisa ko. Ke luta sadisa ko. O mono i mwana nkento. I mwana nkento. Oyeno wana makala Kongo, yeno lufeti kumvana e ngolo. Yeno lufeti vanga vo, o mono ngienda kuna ntwala. Yeno lufeti vanga vo, lufeti telama vo masoladi. Avo ngina diata, o mono nzeye vo ngina yo masoladi, ampangi zame za Kongo, bena vana, sa vo o muntu kalendi kumvanga kima ko. Kansi owau, avo ntadidi, yeno kaka, o wa makala ya Kongo, yeno kaka lwita kwiza kumba. Yeno kaka lwita kwiza vova o mambu mambi. Nkenda ye ntantu. Nkenda ye ntantu. Una twita vovela kikilu. Yeno, o wana makala, lwina vo oyeno lwa masoladi. Yeno lufeti telama, lwanwanina e buka kieto kia Kongo. Yeno lufeti telama, lwanwanina e Kikongo kieto. Kansi oyeno lufongele. Avo lumwene vo mwana nkento una kwiza, kavovelanga mu kuma, lwavananga e ngolo, owau oyeno ke luzolele vana ngolo, kansi yeno kaka lwita kumba. Yeno kaka lwita vanga, lwita vova o mambu mambi. Tufeti soba. Tufeti soba. Tufeti soba. O mwana nkento mpe olenda vova kwandi. O mwana nkento mpe olenda sala. O mwana nkento mpe olenda kala kwandi kuna ntwala. Kansi, avo mwana nkento ku ntwala kena, ofeti kala yo masoladi, bantanina. Owau yeno wana Kongo, oyeno wana makala Kongo. Akwe lwina? Akwe lwina? Akwe lwina? Nkenda ye ntantu. Kenda e ntantu. Aweyi e buka kieto kia Kongo kikwendela kuna ntwala? Aweyi? Aweyi? Avo yeno awonsono wana makala a Kongo, lufongele kweno, lufongele kweno, lwina tala kaka, lufongele kweno, lwakumbanga kaka nga wana makento. Ongeye mwana yakala una tala kaka, wakumba kaka. Aweyi e buka kieto kia Kongo kikwenda kuna ntwala? Aweyi? Ngina kuluvovesa kikilu. Ah, Nzambi a Mpungu, Nzambi. Ekuma Nzambi kampanga kwandi mwana yakala ko? Eh? Avo Nzambi, o mono mwana yakala kampanga, o mono. Eh? O mono yadi kwenda nwana, kikilu yadi kwenda nwana. Kansi Nzambi kampanga mwana nkento, kampanga mwana yakala ko. Kansi, wana makala tuna bau ya Kongo. Lututanina. Lufwete kututaninanga, oyeno lwa wana makala a Kongo. Avo lumwene vo mwana nkento a Kongo una kwiza kuna ntwala, oyeno lufwete taninanga o mwana nkento, lufwete tanina. Lukala vo nga masoladi, lwatalanga, lwataninanga mawonsono. Kansi mawonsono tuvanganga, o wana makala a Kongo ke bemonekanga ko. Ke bemonekanga ko. Mawonsono tuta nwanina, mu kuma kia mawonsono, mu kuma kia buka kieto kia Kongo. Mu kuma o wana makala ke tukubamonanga ko. Akweyi lwina? Akweyi lwina? Eh? Sa vo yeno wa mwana yakala, luzolele kaka vo lwiza kaka muna internet, lwakumbanga kaka. Sa vo lwatalanga kaka: Oh, o Joana o mbati, o mbati kavwete. O mbati. O mbati wau ovwete, ke culture eto ko. E kinkutu kiokio ovwete, ke culture eto ko. Ongeye mwisi Kongo, kulendi tula kiokio ko. Kilendi tula kiokio ko. Nani ovovele vo kilendi tula kiokio ko? Nani? Eh? Nani ovovele vo kilendi tula kiokio ko? Nani? Nani i mfumu ya luzingu lwame? Nani? Nani ovovele vo mono kilendi tula kiokio ko? Nani ovovele? O mono i Kongo. Kana kutu mono kiokio ntudidi, o menga mame ke mesoba ko. Mono i Kongo. O mono i Kongo dia Ntotila mono. Kisoba ko, o menga mame ma Kongo dia Ntotila. Sa vo luyambulanga e vakuba. Luyambulanga e vakuba ya wola. E mpangi zame, tuna vovela. Luyambulanga e vakuba ya wola. Sa vo, kwiza diaka tukwiza muna ndinga eto ya Kikongo, una tukwizilanga lumbu kie muna ndinga eto ya Kikongo. Vova mpe tukwiza, vova mpe tuvova, mawonsono twina mau, vova tuvova, mu diambu twina yo luve, yo lukuku, mavova, sa vo, vova tuvova. O unu, mfokwele kwame, mfokwele. Lumbu kiankaka, si twiza diaka, twavovela muna ndinga eto ya Kikongo. Una tuvovelanga vo, avo twina kwiza, twina vova Kikongo, mu diambu vo e ndinga eto ya Kikongo kienda kuna ntwala. Mu diambu vo e buka kieto kia Kongo kienda kuna ntwala. O wantu awonso mu nza ya mvimba bazaya e culture eto ya Kongo. Mpasi vo e culture eto kikividi ko, o wantu bawanga mpe. Avo o wantu bena vova, bena vova, bena vova, sa vo o wantu ankaka bena wa, o mambu mena kwiza kaka, mena kwiza kaka. Ke tulendi kio yoya ko. Yeto awonsono. Ke tulendi kio yoya ko. Sa vo, matondo kikilu kwa wantu awonsono bekwizanga muna social media, muna mwanga e nsangu muna ndinga eto a Kikongo. Matondo kikilu kwa mpangi zame, bena vo beta kwiza, mpasi vo bavanga vo e ndinga eto a Kikongo kienda kuna ntwala. Matondo. Tuvene kikilu matondo. Ntondele kikilu kwa yeno awonsono lulandidi e live yame. Ntondele kikilu kwa yeno awonsono lusonekene o mambu kilendi tanga ko, kansi avo e live imanisi, kota nkota yavana e mputwilu muna mambu momo yeno lusonekene. Ntondele kikilu, ntondele. Una twita vova kikilu, o yeto, o wantu a Kongo, wana Kongo, tufwete kalanga ye kimuntu kieto. E ntu mieto mifwete salanga. Avo tuna mona e kima, tuna mona e kima, tubanza, tuyindula kikilu. Avo zolele vova, yindula kikilu: Kia mambu mvova? Kia mambu nzolele vova? Ke sa vo ko wizidi, una vova kaka, una vova kaka, sa vo una vova kaka. E mpangi zame, tuwa, nza yayi, mindele babaka kala e nza yayi. Mindele babaka e nza yayi. Mawonso tuvanganga, mindele batulonga. E mvwatu mieto, mindele. E yinkutu yeto, mindele bavanga. Mawonsono mindele. O yeto culture eto, ke tukalanga yinkutu ko, ke tuvwatanga yinkutu ko. O yeto kimpene, kimpene tudiatilanga, tuza nature, kimpene, culture kimpene. Sa vo lutoma banzanga, ke luvovinge ko vo, o João nge una vwata e nkutu ya mindele. Oh, omono feti vwata e nkutu ya mindele. Avo mvovele vo, yakala muna cultura, mais sa vo kimpeni kwiza. Avo ngizidi kimpeni, yeno mpe kaka luvova. I mu diambu diodio tufeti banzanga, avo tuna vovela o mambu. Avo tuna vovela e nkutu zeto, mvwatu mieto, tufeti banza, tutalanga, akwe miatuka, e mvwatu mieto, akwe miatuka. E mvwatu miomio yeto tuvovanga vo cultura Kongo, i mvwatu mieto kikilu? Ke mvwatu mieto ko, mindele bavanga yo. Tufeti yindulanga. Oyeto twa Kongo. Yeto twa Kongo. O wana makento mpe bafeti kalanga mpe muna sociale, classe sociale. Ke sa vo ko, avo ngeye u mwana nkento ya Kongo, ofeti kalanga kaka, ofeti vwatanga kaka o maputa, vwete kaka, oh. E fulu ya nkaka ke kikwendwanga yo maputa ko. E fulu ya nkaka ke kivwatwanga maputa ko. Kuna Mputu ke tuvwatanga maputa ko, mu diambu vo kiozi kina ko. Avo kiozi kina, kulendi vwata maputa ko ye kiozi. Ntondele. Ntondele diaka, ntondele. Mfokola, mfokwele. Mbanisi kwame. Vova diaka tuvova. Kwiza diaka nkwiza, muna ndinga eto a Kikongo. Sa vo, mana mfeti vova kaka matondo. Vutudi matondo kwa Nzambi. Vutudi matondo kwa yandi Se, yandi wavanga o zulu yo ntoto. Avo vovele Nzambi, ngina vovela Nzambi ya Mpungu Tulendo. Yandi Nzambi za nkaka zeto, yandi Nzambi za nkulu zeto. Sa vo, i Nzambi yoyo, yandi kaka tusambilanga. O nkunga eto wa mpangi eto Socorro, mbanisi, mfokwele, twawa. O nkunga wa mpangi eto Socorro wina vava. Mpangi eto Socorro. Una luta mona, omono mpangi ame Socorro kaka ngwanga. Yandi mpangi Socorro. Mpangi Socorro, una nkunga. Tumanisi muna mpangi eto Socorro. Ina wale. Mama. Eyaya. Amen. Mwana mama. Ai, mame, mwana mama. Bakele Socorro, nkunga mieto mia vata. Ingana. Ingana. Eyaya. Ah, mame. Mwana mama. Paqueta Socorro, tumanisi yo Paqueta Socorro. Kiolama. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Paqueta Socorro. Ah, mabe. Ake mama. Kona pe mwana mama. Kanyame Socorro. Sosola. Mama, nene, sola, kasula. Eya, ya, twakina. Ola, ola. Mama. Kasule, mama. Mwana mama. Eya, ya. Nkunga yeto, nkunga yeto, nkunga yeto. Mpangi eto Socorro. Mpangi eto Socorro, mvono sabe, na kwa be. Ah, mame. Ole, mama. Samba kwame. Samba ye, samba ye. Mpangi ame Socorro, mpangi eto Socorro. Ile, ile, bakole. Samba kwame. Papa ye, papa ye. Yaya. Kunga dieto, kunga dieto, Mpakito Sokou. Mpakito Sokou. Eya. Lunangi, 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 mfokwele. Lukala kiambote. Mono Joana Vitreta, muna ndinga twa Kikongo. Twizidi apa, twavovela muna ndinga twa Kikongo. Matondo, matondo, matondo. Kiambote kieno, kiambote kieno, lwatoma kalanga, tufokwele muna nkunga mpangi eto Socorro. Yandi kikilu, oyimbilanga nkunga mia vata, nkunga muna ndinga eto Kikongo, ila muna kati. Yaya. Mpangi eto Socorro. Ila muna kati. Mama, yeah, yeah, yeah. Yeah. Una luse, una ndinga Kikongo. Kina baba, na mpangi Sokolo. Iko na luketo. Yoyo, lwatoma kala, iluvene kiambote. Lukaya e vídeo yayi. Yoyo, lwatoma kala.